Ngon paloe ureueng. Masa lockdown, ipeugah han jeuet jak lé. Peue jam, ka udép jam malam, peuet kureueng ipeugah. Iban cit masa lockdown nyoe? Lockdown nyan, nyan na peue tapajoh rumoh dia? Ipeugah bantuan, ipeugah ibi bantuan tan trôh. Ipeugah jam malam, ha? Jam malam ka berlaku, ka berlaku. Na 3 uroe ka berlaku. Jam malam ka berlaku, ka 3 uroe. Ha. Ha, aman. Berarti meunyoe ka peuet kureueng han jeuet beudôh, berarti na jalok poh 3 ka han jeuet ju. Ka mam nyoe, siji tapeugah, takeudi, tanyoe kadang siji takeureuja lagèe nyoe, siji kan keureuja cit malam kadang. Lagèe dah lewat nyoe, siji hana péng tapeugah juga. Kan tu lagèe nyoe, lagèe nyoe laôt. Ha. Buet ladôm jak u laôt tu ureueng. Buet jak u laôt siji. Cit keureuja kadang malam, kadang pukul kita lheuh udeueng. Pukul tak lheuh bi, hai dia pencarian nan siji. Hai lagèe lôn inoe, aku jangan je. Hai bantuan lôn hana trôk lôn sampai nyoe uroe. Dak mending tu ji, lagèe-lagèe tapeugah pemerintah nyoe tu ji. Bagi bantu ilèe dah tapeugah aju cerita. Lagèe-lagèe uroe nyoe, hai pemerintah dah geram tu lagèe uroe nyoe PLT, kan, sana juru bicara lagèe nyan ke. Nyoe malahan di-planning nak buka kuburan massal. Walaupun sih ka ilakèe meu'ah, meunyoe awak rayek mangat je, tak salah je lakèe meu'ah. Kan kau. Kan? Nambah ada yang ubit, ada yang ubit drop. Eh, dia salah ju, ka idrop ju. Ka idrop ju. Nyoe, kan, ya, tadi kuburan massal yang kubu. Cuma kan, meunyoe nyan rencana nak peugot kuburan massal nak, kiban nyoe rakyat nyoe lé. Nyan saban cit. Kan lagèe bela seumiké uroe nyoe, jadi bantuan lé beuna, ureueng ka deuek. Nyan lé nyang peureulèe nak deh. Nyoe lagèe nak poh jih, nyoe peugot kubu massal nanti lagèe meunan nyoe. Kan ka sampoe racun nyoe ateueh nyoe keujeuet nyoe bak buet kubu. Sampoe nyoe ateueh racun mandum, buet kubu, kuah kami kuah tu bae je. Uroe nyoe kan, dekat han jeuet tajak saho. Uroe nyoe bela anggap piké tu nyan dum geupeustabil yum barang mantong hana ada. Malahan makin meurak-marik rakyat lagèe nyoe, makin meuhai barang. Saka, saka. Beda nak geubi bantuan nam deh kon, yum barang mantong beustabil lah lagèe biasa. Yum barang tabalék lagèe biasa. Ah, saka. Saka padum ka inoe? 20. Itu bukan 12. Nang tu. Bukan 12, nyoe ka 20. Nan je iya. Itu nang tu yum tekan, kan? 20 nyoe. Ada punya saka. Kan ada je kadang model 25 ribèe. Aku kan. Nanti kan punya. Anak dia yang main dua, kan? Mahal barang. Meuhai, eh? Kan dah mending hotel lagi, barangnya baik meuhai, kan? Lagèe biasa. Ha. Kan pun tengok masyarakat pun pakat sendiri mandum. Igop ipeugah lockdown, wajar-wajar mantong ipeugah. Hai nyoe hana tabantah cit, biasalah. Tapi na peue pajôh. Ka tabantah. Nyoe meunyoe nyang ureueng-ureueng memang geumita keu uroe-uroe. Hai lagèe nyoe. Ka pajôh lé uroe nyoe. Kadang teuka lok breueh ka hana rumoh. Tabantah je han jeuet, tabantah nyan peureulèe keudroe di nyoe kan. Ha, lagèe ka lagèe nyoe peugah uroe nyoe. Contoh jih tapeugah uroe nyoe nyang peugawè tapeugah uroe nyoe. Peurtama gob na gaji. Nyoe ka sibuk ngon gaji 13 lom. Memang lagèe geutanyoe, sigoe mita, sigoe pajôh. Mam nyoe hana pi bandua mita na pajôh. Na pajôh na batèe. Jol, kok ka habéh hana ngon jol. Kamu mah tu. Nyoe meuhana kujak lam ureueng, ngon peue na bloe suara. Aneuk miet kamoe sare. Ha. Bu cali dia dua dengan nong je, ibi bang manok yang pajôh huyu dia tua rumah. Nam salah pajôh huyu mana miet eh. Yang nak pampers dapat tu. Nyan jam malam itu. Oh, jam malam ka udép? Ka udép. Bantuan gohlom na? Gohlom. Kiban cit cara na? Anggo. Sedangkan bulan puasa, kalau terus nyan kawai ka bayar puasa. Dak jih, beuawai na bantuan lé tapeugah, hana lé. Menurut nyan tapeugah ju. Cuma kan, mesti lagèe kita yang Aceh. Hai, ron, ureueng perjuangan. Ha. Saya ada peugah. Ha. Kana dana, kana dana khusus, kana wap, kana prang, watée na istimewa, kana ibi dana khusus. Ha, lagi. Peujah ai pakai mah dana, apa hanya cok kena? Dana tu nya? Ha? Dana tu di otonomi khusus, ya? Otonomi khusus, kan. Ya, dapat tu di, mereka 7 T saja. Dipakai kurung khusus kadang ke mana? Itu mana umpung, ya? Saya dah banyak penuh sebab yang ada ni. Rakyat nyoe han jeuet kerja. Dia kerja aku cuma ureueng nanti dia kayak buat video yang pada uroe nyoe yang viral nyoe. Takira hana salah ke yang cuma nak. Apa ni hana salah, hal betul yang cuma nak? Kaicah kita, kita nak aja yang nak. Ha? Mungkin oleh. Ha? Kan kadang-kadang. Ha, piké ngon ulèe boh. Kadang ya, hana saba kadang, kan? Saba kadang lagèe meunan, eh. Kan sabar kadang mulai bulan tu, kan, tu, kan, tu. Tak terus wayah pelah je lamu. Tu sabar dah. Kayak lamu, kayak kiban mungkin, sabar je, kan? Ureueng deuek nyoe nyang lôn tupu hana aturan. Ah, kenyang. Hana iduek aturan bak ureueng deuek. Yang iduek aturan bak ureueng nyang hana deuek. Ya, tabak dak tapeugah, tapi keunong. Meuteumèe hana péng tapeugah. Oh, ya, uroe nyoe dong. Betul lah peugah. Apa dia? Mana betul dengar? Nyoe kan yang ka gejala lam padang-padang uroe nyoe. Geutanyoe peugah berlaku jam malam. Nyoe kah? Ya. Sedangkan ureueng-ureueng nyang woe dari rantau nyoe hana ipeugah teumpat khusus keu awak nyan karantina. Meusibo di ureueng lam gampông. Oh, kaya woe di ureueng nyang di luwa. Saudara-saudara geutanyoe tu nyang di luwa mesti yang memang ka ilét idéh, kadang memang ka payah woe. Oh, na aku dengar beuna ada awak dia na woe ji. Kan ka trôh keunoe gampông. Kan? Watée trôh gampông nyoe di pihak pemerintahan geutanyoe hana geupeugah teumpat khusus. Nyoe kan? Geuyue lockdown inan i rumoh, geuyue berdiam diri lah istilah jih di rumoh 14 uroe. Oh, jadi geutanyoe hana teurimong, ya patéh ureueng nyang ladôm. Iyue duek i rumoh. Lah rumoh nyoe kana keuluwarga cit. Ya kan? Peu kheueh peureulèe meuti ban saboh keuluwarga nyan beukeunong laju. Oh, dah peugah lom kan? Jadi lagèe cerita rumoh geutanyoe tadi. Geutanyoe kadang dah peugah laju kamba nyang khusus meudéh hana. Kadang-kadang cit tengok cit saboh kamba, dua boh kamba rumoh. Kadang cit inan depan. Nah, depan keumeunang. Kiban cara keuneuk keurông jih jidrah nyan pada éh nyoe, pai éh nyoe aja. Saban cit kadang tu jitutoe kana ureueng ada. Iya, kira-kira aku mak kiban cara seumiké nak tu oh tu. Anak tu oh lagèe meunan cara seumiké. Sayang gitu. Tadi pikir lagi dia, hai dia pikir dia pi, han jeuet dia pi. Yang hana sampai tu kena. Dia yang paling lagi yang sagai mesti peugah han jeuet teubiet malam. Beda teubiet. Kayak nyampe lah betul. Oh, mesti aturan yang kan. Cuma kan watée gejolak di lapangan nyoe, watée ta-eu dum rakyat-rakyat saudara-saudara kita nyoe. Jiban kejadian kita peugah sanyoe. Ya, kita nyoe yang inoe kada teuntô sih han jeuet teubiet malam. Ban iwoe saudara kita nyoe yang di luar. Enggak? Iyue karantina di rumoh. Otomatis ureueng dalam rumoh yang kata pasti inan. Beda peugah oleh ilai taruh lah itu gitu. Kan ada apa mending nyan ilèe persediaan jih. Beda lagèe peugah awai tempat khusus, tempat karantina. Baik mesti ji ga. Saya baru siap, baik nyonya kon hotel pupu. Jadi kita yang masyarakat kita kerja, hana waswa. Hana waswa itu. Yang lagèe nyoe kan. Dek le enti timbul, kira timbul fitnah-meufitnah untuk karu gara-garanya. Ini mana tu? Bang na saudara Aron bang. Ha. Ha? Ilo ka sibuk. Ha. Abang ji na gua saudara kena. Nyang ka keunong corona ka nyoe. Nyoe, nyoe. Ya ke? Ulang nanti. Tapi memang na tempat khusus. Hana urusan dengan Aron. Nah, Pak ji, kabupaten. Idéh ka sepak banyak. Idéh ka ikurông. Ka ikurông, ka tempat khusus. Karantina idéh, binah idéh dah idéh dah peugah. Urusan dengan dia. Padum boh uroe je idéh. Ha. Bantuan isi. Ini na urusan dengan dia. Cok, cok.